Хэм отолляйши улэн гусэрэнду. Энинси гусэрэнду, аминси гусэрэнду бичи. А бунчи тани гусэрэн. Эчиэ гусэрэ бунчи. Так тий тэм. Дало паюхсо, там, суакта, тамахасо. Тамахасо, а хамаса, алла пука. Пука вот. Татем гусэрэн. Ада уриэми, уриэми, хэм дой, хэм гэлэгуйни, тий. Бохсо, дой, хэм гэлэгуйни. Отоли, отоли, гусэри тани. И как там время идёт, и чё, мастерство появляется, по-моему, дурин. Нани донь, нэрин. А, нани, нани, ми тани нани пиктэни, нани хэсэни тани, хэм нэрин, додя. Да. Нучику биду, дыхын нани, димоня. Долдичихаси гуху. Долдичихам, хэм долдичихам, тотам, тотам, как там изнутри? Ми дола. А долай бичин тани авхан. Хэсэ, ми хэсэи, авхан. Тотам тани. Эси сынра ниэгуй, ниэгуй. Мэнэ, ми мэнэ хэсэи урини. Урини хэсэ. Эгди, эси тани эгди сари. Тотам илан айӈаняду хамаси. Тэй Вася, тэй, как познакомились? Вася. Дядя, говорит, сагу, сахапу, сахапу, сахапу. Сагохапу, это значит, узнали. Вспомнили или узнали. Сагохапу. Бачихапу. А Вася бачихапу, илан айӈаняду, тотами эрдэнгэ бахаси. Мэнэ хэсэи Вася, эрдэнгэ бахам. И Вася тот не трактор, да? Не трактор. Вася вот запара, аны балди оси. Гэсэ балди. Дядя говорит, бэлэчи.